Ngam so nyiktin timu debe nyo de jibu som kai jabe ngo pakdu ne. Hoge nga nyiktin tinaman teya di buam kam ngo kai jabe pakri ne. Nga nyiktin tinse si Abu Tani podong ronghu tala ngulu nyia weyam si pen. Solunang wukup sil doden. Changtung ane ogo sinamayu. Hoge nyi tenam ngo tinte dene. Abu Tani sepong solong bok tam penome sedom be kacha tela, ngo char de tong do tela, isoko kalu tela, ngo pu de tong do tula. Besom debu bes hugu yu honoma Abu Tani ede go tela yu. Aru kalu tukula. Achik kasi aming kahu kunung kaching kumana mimpe tukula. Ane doriang ni Abu Tani techa tela, behugu yu tela. Doriang bingga me saram ke. Bolo apin bolom ramsen laila. Te nyeme nyoku we podong engga gudune ke, nyeme nyi pakdune ke, hal bintam tela. Abu Tani saram apina ramsen laila. Hosodom apina nakum la, so taminam nakum laila, podong rong ram name. Aso chengte diru aso rong len, di cheng dilang aso rong len dinyi. Perka adak darak tela, kujak ke ake rak tela. Hogube adak dan awa ake dan hetela yuwa. Nga ge chengte gerdong diru gerpu beso. Pepekpe nama ku gerpe nama. Secheng relek tatek besi, bekal belo ake nyedong. Nyedong ake lu tel gok lu tela. Chengte chengjak diru dijak jaha ge tua. Rachi dider jaha ge tela. Hogo ngo kap adak dak duna kap duna hal bintam tela. Abu Tani bingam no tepu jabit paka. Ngam hok nakam nering nen hum jila beka. Adak nen jila betula yu. Matani no nyeng pale na peke. Ngo jiram ke tula. Heke make. Ngo changtung ane ane kam kum gara nyente kaneng kumake. Bikya abu abu kam gara hong hu nyelo ja kaneng kumake. O heme kupaka ada gari hu tabu achi gari kuke. Heme hu kam ngam agpuk hila kumake, binamuyu. He lo tasong botong tase ramang lo tania. Sis chelong chelak teso hahang telo. Make he nga nyodi is engkul engha suma ba. He lo lepa la ho. Sis chelong chelak so hang telo. Sis chigang chilak so hang telo. Hom kam tema. He ngo pudung guro kuro ha suma ba. Mege nyekang tang bang ha kang pi bang ja ho. Ha arang ja ho. Sis chigang chilak nami. Tesi dimom ho chi tesi pudung rong chari ni. Luten paklang tani paklang ha noma telo. Urium som chayup chari ni. Aru kam chik. Te ngudu gipu, sisi rirap nyemar kaprap tela yo, pungu pugyong. Hogu ba kapdo nalal hoto la. Tolong ake diseng habong, lolang habong, tengrong, sengnag habong tel, tengrong tel, ong parong tela, pe, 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 kugar pe nama. Belo hak aju chame. Dori chala. Diseng lolang ame derha tola, pe, pe, kuat derha ge tola. Hogu ba ngo, sisi nyemar kapdo neke, hal bintam tela. Nak sisi nyemar kam nama tepu guke Abu Tani, ngam jila baka. Hal bintel ho no tani nyang hang napa ke taru pelele napa ngo sisi chigang, chikurang hetu layo. Heke make, ngo chengtong ane ge, ane kum gar bikya abu abu kam gar nyete kanang, hong hu nyelo ja, kanang kumake. Ngam heme kupaka ada gari kuka hu tabu achi gari kuka. Heme huam hinang kumak. Hal bintel he lo tasong botong lo tase ramang lo. Sis chelong chelok so tu. Hum tema yo. Ho lepag hada, lepag hada ho sis chelong chelok so tu yo. Hum tema yo. Pariang tuk si toha manyo rai dijam nyepo ho dunia. Ya ha suma ba. Ngo nyodi is angkul ang hari cho, hal binam yo. Mega nyekang ga pibang hakang ga pibang jaho Abu Tani. Sis chelong chelok kunam yo. Ho si chigang chicha laila. Te nyeme nyoku te chachi kuname. Mega dompin rampinam. Tamin min duguri na ge cha kunum. Te re kuma be, muk pongsong dikte yaram soko kola kola. Muk pudong ngaya kunum, gu ka ngjak kuma, rejak kuma. Habri kunum yuka. Mega angbam kunum, bidang dolang se bi angbam kunum, bidang dolang rialang rom ringam naga nyikuba. Bisar yoyar riaji rom nguranya nanya ga nyikuba. Dota yahuga doku soringam, doji priye domin soringam, mulbul renya ga nyikun. Ho hiram pudiga sir mabuga ryokchokam naga nyikun, hiram ga hi as. Habrinya ga nyikun. Ho Abu Tani angroya kuname. Te sepung bogu solong bogu bolu tukula. Sepung rabgu solong rabgu rablu rikunyi. Serita dia nyebu sokong korak tala. No gulo nyebu sokong kodo nala halbin tala. Abu Tani ya Changtung ane site tukula, Bikya abu site tukula. Hol ngo nyebu sokong ko cho denek. Hala ngul nyi siri nyi sokong ko gad nama. Ho pabiri ori basi Bikya rong ne basi aru kamchi changlang birap tala. Hogu bidu nala hatula Changtung ane site tukula, Bikya abu site tukula. Ho ngo changlang pahi hicho denek. Hala Tani bintam kunum yu. Ho aso so kutang kam dulu jariang lo dai dasa lampa pelak ri kunyi. Bi chukuri bi tong kotang sorak nama. Abu Tani ya Changtung ane site di kuka, Bikya abu site di kuka. Halbin tam nami. Abu Tani Changtung ane namba namcha tukula yu. Changtung ane ane salang dombang dong dukunyi, Bikya abu abu salen pokno dong dukunyi. Sijak te duku. Site di kula ku Tani ya no ngak tamsar te kuma ba. Changtung ane ngo derte derte di kuna la, Bikya abung berte berte di kuna, ngo siu di kuna la. No ane tamsar te ma ba buduk sanglang ba kyang kyang laku ka. He gedunum, hepe pi kula, he asi buduk sanglang ga aja sangne tarik chama nam asi. Yo i tago ba derpo laku ya kunum, aja tago ga derpo gedun asi. Changtung ane ngo dai derbo ko dasa derbo ko buluk di kuna ya la, ya chi janya la ya ku ka hunum. Aja ngul ga hemi ga si gedunum si. Poduk pusua derbo di na nyang potok ni toknya la ya ka hunum. Saja ngul ga nyeme ku ga mamtar si gedunum as. Ho ngo bokbik bokbik ga derbo di na la gergenya la ya ku ka hunum asi. Asi esang ga gambong, elang ga gambong lo, isi ga eme gambong lo sinya duku bu as. Ho bilang jalang derbok di nela talang chane chanya lako ya kanum. He nyige lak lo nang kyo gambong, uryo gambong lo. Hala sinya duku bu asi. He sinyi kunala. Tani ge tolo podong unghu pe tukula. Changtung na gam kipe kuname. Changtung na bingame ku Tani ya. No matum atum hu lo nyi kam. Chakum arum ga matum tum nama karyang la kala, tapum chakum arum matum tum nama karyang la halbin tampe nama. Maki ki hul chaki ali ga matum tum nama karyang la ka. Byung hu lo chochi tai ga ong rok nam belum karyang la ka. No sisi ri hu lo nyi kam, nyamar kap hu lo, Tani no kapchin ma lo ka, mangtak barji ga, kapte chopu ga, dongku yaru ga, pare ya nye ga. Sisi ri nam nyamar kap namam, no karyang teryang la ku ya ka. Bimpe pi nama. Ho Changtung na gam kipe tukula, sulu ngulu ga sigedo kunam si, gerik talang ba sigedo kunam si, yachi nyang po ba sigedo kunam si. Hola sulu ngulu si duna. He bo nga ga nyitina.